Tūramahia e te hanahana o te Atua. ʻO tō ʻoutou māʻiti e ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na ʻoutou i te aroha mau o te Atua hau. E ʻia nehenehe ʻōna ʻia tauturu mai iā ʻoutou, nā roto i te mana o tōna vārua maitaʻi, i te tautururaʻa mai iā ʻoutou i te māramaramaraʻa i te mau parau nō roto mai te pāpaʻiraʻa moʻa ʻo tē vauvauhia atu i mua iā ʻoutou, nā nā puʻe tāvini o te Atua. Nō reira, mai te peu ē tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa iho i te haʻapurororaʻa, ʻaore rā nā niʻa iho i te natirara, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou i te tūraʻa o teie nei mahana. Te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou. Te mau feiā e ʻāpeʻe mai ra nā niʻa iho i te natirara, ʻoia hoʻi Facebook, ʻaore rā YouTube, mai te peu ē manaʻo tō ʻoutou, pāpaʻi noa mai te reira mau manaʻo. E mai te peu ē tē niʻa iho ʻoutou i tā ʻoutou ʻāfata haʻapurororaʻa, ʻa niuniu noa mai mai te peu e hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, i te nūmera 40 45 59 60. Tē rauti atu i teie poʻipoʻi, nā iho nei ïa, e nā ʻorometua, tauturuhia mai e te ʻorometua Hiro Itchner nā Moʻorea mai, e te ʻorometua Freddy atoʻa nā Moʻorea mai. Nō reira, tō tātou haʻapaʻo pitopito i teie poʻipoʻi, ʻo Māʻuna noa hoʻi, e nāna ïa e ʻapo mai i tā ʻoutou nei mau niuniu. Nō reira, ʻorometua Freddy, e aha tō ʻoe huru i Moʻorea na? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, mea maitaʻi roa i ʻō nei i Moʻorea nei, māuruuru i te Atua nō te reira fānaʻo tāna e hōroʻa mai nei nō tātou i te mau mahana atoʻa ʻo tē haʻapāpū noa mai ra iā tātou ē, ʻua tano hoʻi tātou i te tiʻaturiraʻa atu iāna, i te tuʻuraʻa atu i tō tātou faʻaroʻo i roto iāna, nō te mea e Atua maitaʻi mau ā ʻoia, e ʻo tē hōroʻa hoʻi mai nei te fānaʻo nō tātou ʻia putuputu, e ʻia paraparau i tāna parau, ʻia haʻapurorohia te reira i ʻō nei i Pōrīnetia Farāni, i roto i te ao taʻatoʻa, ʻia ʻitehia te Atua, e Atua parau mau, e Atua maitaʻi, e mea maitaʻi tāna ture, mea maitaʻi tāna faʻatereraʻa, tāna faʻanahoraʻa, e ʻoaʻoa anaʻe hoʻi te roaʻa i te taʻata e ʻite atu i tāna mau faʻaueraʻa. Māuruuru ʻorometua. ʻOrometua Hiro, e aha te huru i Moʻorea atoʻa na? E, ʻia ora na maitaʻi tuahine Adeline, ʻia ora na te ʻorometua Freddy, tae noa atu iā Māʻuna, tae noa atu i teie nei mau hoa tō tātou ʻo tei mātaro i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻia tuʻu mai tā rātou ʻāfata rātio, e nehenehe ʻia faʻaroʻo i teie nei mau parau, te hoʻi mau parau nō roto mai hoʻi i te pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻua riro ïa ei parau tautururaʻa, ei parau arataʻiraʻa, ei parau ʻia faʻanaho i tō tātou nei oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i te mau hinaʻaro o tō tātou Fatu, e ʻei reira atu ra ʻia faʻaʻohipa tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Māuruuru maitaʻi, fārerei i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru ʻorometua, faʻahaʻamanaʻo atu tā tātou nūmera mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, 40 45 59 60. ʻAore rā, i niʻa i te reni natirara, Facebook, YouTube, pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo. E ʻoaʻoa rahi ïa tō te taeaʻe Māʻuna i te fāriʻi atu i tō ʻoutou nei mau manaʻo, ʻaore rā tā ʻoutou nei mau poroʻi. Hou tātou haere atu ai, e haʻamata atu ai, nā te ʻorometua Freddy iā tātou e haʻamaitaʻi mai i roto i te pure. ʻOia, e pure tātou. ʻOia mau, e Pāpā, ʻo ʻoe tō mātou Atua, e tō mātou Metua, ʻia raʻa, e ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe ra iʻoa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e māuruuru nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha. ʻĀmui faʻahou nei mātou i mua iā ʻoe, e mua i tā ʻoe parau ʻo tē hōhora i teie taime. Tā mātou e ani atu nei iā ʻoe, ʻia niniʻi mai ʻoe i tō ʻoe Vārua maitaʻi i niʻa iho iā mātou, ʻoia e te ʻorometua e arataʻi, haʻamāramarama iā mātou, tae noa atu iā rātou pāʻatoʻa e ʻāmui mai i teie nei ʻāparauraʻa, nā ʻoe iā mātou i tā ʻoe parau mau. Tā mātou ïa pure faʻatae atu nei, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. Tūramahia e te hanahana o te Atua. Inanahi ra, tē vai ra te hōʻē haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai, te hōʻē upoʻo parau tā tātou i tuatāpapa mai. ʻOia hoʻi, tē tāmau noa ra te Reformatio. Ahani, te ʻorometua Hiro, nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai, ʻaore rā e faʻahaʻamanaʻo mai te mea tā tātou i ʻāparau na inanahi ra. Māuruuru. Māuruuru. E, ʻoia mau, roto hoʻi i teie nei tumu parau, roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou, ʻua faʻahiti hoʻi tātou i te parau nō te hōʻē ia tau, i roto hoʻi i te tau tahito, ʻo te taime i faʻanaho mai ai te mau taʻata mātāmua, mai iā Rutero ānei, mai iā Taravino ānei, teie mau taʻata ʻo tē parauhia e mau ʻaito teie nō te Reformatio. Nō te aha teie tau o te Reformatio, te taime ia, te tau ia, i ʻite ai teie nei mau ʻaito, te tuatāpaparaʻa rātou i te parau nā te Atua, te ʻiteraʻa rātou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa ʻaita i tano, ʻia faʻaʻānaʻihia i roto i te mau ʻīrava, roto i te mau pene parau i tuatāpapahia rātou. E roto i teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea, ʻua ʻite ā rātou ē ʻaita i tano teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻua aro rātou i teie nei ʻētāretia mātāmua, ʻoia hoʻi te ʻētāretia Tatorita, mā te faʻahapa atu, mā te parau atu, ʻaita te reira mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai te Pīpīria, e au ia tātou ʻia vaiiho teie nei mau haʻapiʻiraʻa, ʻia hoʻi mai i roto i te parau nā te Atua, terā te ʻohipa o tei tupu i te tau o te Reformatio. E roto i te haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou inanahi nei, tē faʻahiti ra tātou ē tē tāmau noa ra teie nei faʻanahoraʻa. Nō te aha teie nei faʻanahoraʻa e tāmau noa ai? Nō te mea mai te tau o te Reformatio, tae mai teie anotau tō tātou, matahiti 2023, tē vai noa nei te tahi mau haʻapiʻiraʻa, ʻo tā te taʻata e hōroʻa nei, ʻo tā te mau hui faʻaroʻo e hōroʻa nei, e ʻaita i turuhia mai te parau nā te Atua, nā te faʻaroʻo noa ra, nā te taʻata noa ra i faʻanaho i te reira mau faʻanahoraʻa, e au atoʻa ia te Atua ʻia faʻatītīʻaifaro i te reira mau mea. Nō te reira te Atua i maʻiti ai te tahi mau taʻata, te tahi mau tino, te tahi mau tino faʻaroʻo, ʻia nehenehe ʻia hoʻi i niʻa i te parau nā te Atua, ʻia nehenehe tō tātou faʻaroʻo i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa, ʻia niu noa hia i niʻa i te parau nā te Atua, tīrārā atu ai. E ʻeiaha tātou e horo i rāpae au, e ʻeiaha tātou e haere i rāpae au, hoʻi mai rā tātou i roto, i roto i te aha, roto i teie nei parau mau, roto i te parau tā te Atua i parau mai, nō roto mai tōna maha, roto i te ture o tāna i parau mai te taʻata, e au tātou ʻia haʻapaʻo, ʻia auraro, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ʻia ora. Te reira te mau manaʻo, nō te haʻapotoraʻa, nō te pūʻohuraʻa i teie nei tumu parau i ʻōʻamuhia mai tātou inanahi nei roto i te parau nō teie nei tau o te Reformatio, teie tau e vai nei, nō te mea, e au hoʻi teie nei parau mau ʻia faʻahoʻihia mai e tōna tiʻaraʻa, tōna tiʻaraʻa pāpū, ʻoia hoʻi te parau hoʻi tā te Atua i parau mai, te reira anaʻe ʻo tātou e au ʻia haʻapaʻo. Terā paʻi te mau manaʻo nō te haʻapotoraʻa, nō teie nei haʻapiʻiraʻa, nō inanahi nei, ʻia, terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru metua, ʻo tō te ʻāpeʻe mai nei. I teie nei poʻipoʻi, e piti ia upoʻo parau e vauvauhia atu mai ʻoutou e tuatāpapahia atu, nō te mea ananahi, e faʻanahoraʻa taʻa ʻē ia tei manaʻohia mai. Nō reira, haʻamanaʻohia atu tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma, roto i te ʻĀpōtarupo pene 18 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra ē, e muri aʻe i te reira, ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi ā i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, e mana rahi tōna, e ʻua māramarama te fenua i tōna ʻanaʻana. Te upoʻo parau mātāmua tā tātou e au ʻia tuatāpapa mai i teie taime, ʻoia hoʻi, ʻua ʻī te fenua nei i te hanahana o te Atua. ʻAhani ʻorometua Freddy, e aha te auraʻa teie nei parau, ʻua ʻī te fenua nei i te hanahana o te Atua? Māuruuru ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e tē hinaʻaro ra tātou i teie nei ʻia māramarama, e aha te auraʻa te parau nō te hanahana o te Atua, ʻia parau anaʻe hia e Atua hanahana, e aha paʻi ia tōna auraʻa, e aha ia te mea e haʻapāpūhia ra, faʻaaraʻara roa ia, ʻia taʻa maitaʻi mai ē, mai terā ia te Atua i parauhia ai e Atua hanahana. Teie nei, te vera mau ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai ra iʻō nei, teie nei nō te tātara noa ra i te parau nō te hanahana, e aha, mea nāfea paʻi te Atua i parauhia ai e Atua hanahana, e tūraʻihia ai te taʻata ʻia faʻahanahana, ʻia faʻateitei atu iāna, nō te aha, e aha te tumu. Teie nei, i roto i te puta, i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te puta Exodo, ʻo Mōte, ʻo te hōʻē ia o tei ani i te Atua ʻia faʻaʻite mai te Atua iāna, iā Mōte, i tōna hanahana. ʻIa faʻaʻite mai paʻi te Atua iā Mōte i tōna hanahana, i te hanahana o te Atua, tei roto ia i te Exodo pene 33 e te ʻīrava 18. Teie nei ʻua faʻaʻite mai te Atua, e te parau rahi e tāpeʻa mai, ʻia taiʻo nei terā mau ʻīrava i muri mai, ā taiʻo roa paha tātou, i roto roa i te Exodo, i te pene toru ʻahuru mā toru, e te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, pene 33, pene 33, ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Mōte, e faʻaʻite mai ʻoe i tō ʻoe huru hanahana ra. ʻUa parau mai ra ʻoia, te Atua, ʻua parau mai ra te Atua iā Mōte, e tuʻu vau i te maitaʻi atoʻa nāʻu ra nā mua iā ʻoe, e faʻaʻite au i te iʻoa o Iehova nā mua iā ʻoe, tē ʻite nei hoʻi au i tāʻu i hinaʻaro i te ʻite, e tē faʻaherehere nei au i tāʻu i hinaʻaro i te faʻaherehere. Te tahi noa vāhi tā tātou e tāpeʻa mai, terā ia parau tā te Atua e parau ra, e faʻaʻite atu vau iā ʻoe i tōʻu maitaʻi, e faʻaʻite atu vau iā ʻoe i tōʻu iʻoa. Te auraʻa ra, tei roto i te parau nō te maitaʻi o te Atua, tei roto i te parau nō te iʻoa o te Atua, e māramaramahia ai ē, e aha te hanahana o te Atua. Haere mai tātou i roto i te pene 34, ʻia taiʻo tātou mai te ʻīrava 4, ʻaore rā te ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra, ʻua pou mai ra Iehova nā roto i te ata, tiʻa noa ihora i reira ra, i pihaʻi iho iāna. E ʻua faʻaʻite mai ra i te iʻoa ra o Iehova. Ā, e aha ia taua iʻoa ra nō Iehova? ʻUa haere ihora Iehova nā mua iāna, ʻua parau mai ra, ʻo Iehova, ʻo Iehova, e Atua aroha noa, e te hāmani maitaʻi rahi, e te faʻaʻoromaʻi rahi, e te maitaʻi rahi, e te parau mau. Ā, tē vaiiho maite i te aroha e tautani noa atu te uʻi, e ʻore ʻo tē faʻaʻore i te parau tiʻa ʻore, te hara e te ʻino, e ʻore e parau i te taʻata ʻino, e taʻata ʻino ʻore, i te tahoʻoraʻa i te hara a te feiā metua i niʻa i te tamariʻi, e i niʻa atoʻa i te tamariʻi a te mau tamariʻi, tae noa atu i te toru, e te maha o te uʻi ra. Te auraʻa ia, pūʻohu-noa-hia te mau parau, tē faʻaʻite mai ra ia te iʻoa o Iehova, e teie iʻoa, nō te reira te parau ia nō tōna huru. E tōna huru, e aha te huru o te Atua, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane 1 pene 4, ʻīrava 8, ʻīrava 16, i ʻō nei haʻapoto, tē nā ʻō noa ra te parau nā te Atua ē, te Atua, e aroha te Atua. Nō te aha tātou e haʻamori ai i te Atua, nō te ʻohipa ia nā mua roa, tāna i rave mai i niʻa iho ia tātou. ʻOia anaʻe tei here mai ia tātou, mea nā reira tātou i faʻahoʻiraʻa atu i te here i niʻa iho iāna ra, haʻapāpū i te reira here i niʻa i te Atua, nā roto i te haʻamoriraʻa. Nō te mea, e Atua aroha noa. E tā tātou e mātau ra, nō roto mai terā Atua tei aroha mai ia tātou, te mea tā tātou e pāpū ra i roto i tō tātou ʻāʻau i teie nei, e pāpū ra ia tātou ē, ā, e taʻata herehia, e tamariʻi herehia vau e te Atua. Terā te mea e tauturu i te mau taʻata atoʻa i raro aʻe i te raʻi, noa atu ē, e aha te fāito o te taʻata nō roto i tēhia nūnaʻa, e tēhia reo, mau terā, tōna ʻite pāpūraʻa i roto i tōna ʻāʻau ē, teie Atua, ʻo tei hāmani mai i te raʻi e te fenua, e Atua, e aroha noa, e ʻōna iho te taʻata nei, e taʻata herehia ʻōna, e arohahia ʻōna, e te Atua, ʻia vai pāpū paʻi te reira i roto i tōna ʻāʻau, nō te mea, nā te here na, ʻia roaʻa paʻi te pāpūraʻa i te hōʻē taʻata, ʻua herehia ʻōna, tē herehia mai ra ʻōna e te Atua, nā te reira, e tauturu iāna, ʻia riro mai ʻōna ei taʻata tiʻamā, ei taʻata, ʻua matara paʻi te feruriraʻa, ei taʻata e ora ai ʻōna i roto i te hau, noa atu e tae mai te fifi e te haʻaneʻeneʻe atu ā, e ʻite ʻōna e raʻehia te reira mau fifi atoʻa, e haʻafifi tōna feruriraʻa, nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē terā Atua, tei poiete mai i te raʻi e te fenua, terā Atua hōʻē roa ra, ʻōna te Arefa, ʻōna te ʻŌmeta, ʻōna te Atua hōʻē roa ra, ʻua here paʻi teie Atua iāʻu, e ʻo vau, te reira te pāpūraʻa tā e tāpeʻa nei i roto i tōʻu ʻāʻau ē, e tamariʻi herehia vau e te Atua, e tamariʻi vau nā te Atua, nō te mea, ʻua here te Atua iāʻu, e te reira here i tō te Atua, e here pāpū, e ʻita ʻōna e taui, ʻaita, e ʻere nā te roaraʻa o te tau ʻia tae i te hōʻē, e taui, ʻaita. Te reira paʻi ia, te hanahana o te Atua, tōna ia huru. E aroha te Atua, teie nei e parau nei rā tātou ē, e aroha te Atua, e faʻaʻite te aroha, nā roto i te raveraʻa i te mea tiʻa. Nō reira e parauhia, e Atua aroha, e te parau tiʻa. Te auraʻa ra, te taʻata rave aʻe paʻi i te ʻohipa ʻāfaro, terā ia taʻata, tē pārahihia ra ʻōna e te here o te Atua, te aroha o te Atua, nō te mea, te Atua e Atua aroha, e Atua parau tiʻa, mea rave atoʻa ʻōna i te mea tiʻa, te mea ʻāfaro, e ʻita ʻōna e rave i te ʻino e te maitaʻi, e rave ʻōna i te maitaʻi anaʻe, maitaʻi noa, e ʻita ra ʻōna e rave i te ʻino. Terā ia, parau na ē, e Atua parau tiʻa, te auraʻa, terā Atua ʻāfaro, terā Atua maitaʻi roa, te Atua hōʻē roa ʻaita, mātāmua roa, e rave i te mea ʻāfaro, i mua i te aro o te mau mea, ā, tō te ao taʻata. Māuruuru ʻorometua nō teie nei mau haʻamāramaramaraʻa, mau haʻapāpūraʻa. ʻAhani e taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻĀpōkarupo pene 4 ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, e au te hanahana iā ʻoe te Fatu, e te tura, e te mana. Nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia ai rātou. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻĀpōkarupo pene 5 ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e au te ʻārenio taparahihia ra ē, e iāna te mana, e te taoʻa rahi, e te paʻari, e te pūai, e te tura, e te hanahana, e te haʻamaitaʻi. ʻĀpōkarupo pene 19, ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, Hareruia, e te ora, e te hanahana, e te tura, e te mana, tei te Fatu, tei tō tātou Atua ia. ʻĀpōkarupo, pene 21, ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, e hōpoi mai te taʻata i te hinuhinu, e te maitaʻi o te mau fenua nei i roto. ʻAhani, ʻorometua Hiro, e aha te mau taʻo i tūʻati i te hanahana o te Atua, tei ʻī i te fenua i au i te ʻĀpōkarupo, pene 18 ʻīrava 1, tā tātou ʻīrava tumu tē taiʻo iho nei rāua, e taiʻo au atu, e i muri aʻe i te reira, ʻite atura vau i te hōʻē merahi ia i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, e mana rahi tōna, e ʻua māramarama te fenua i tōna ʻanaʻana. Māuruuru. ʻOia mau. Teie nei mau manaʻo tei faʻahitihia ra i te puta Apotarupo, e mau faʻanahoraʻa o tē tupu i mua nei iā tātou, i te taime e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, e reira ʻōna haʻapāpū faʻahou e tōna tiʻaraʻa, tiʻaraʻa Atua, tiʻaraʻa Atua o tei poiete i te mau mea atoʻa. I hea mau e hia tātou mai te taime, te ʻāʻau teʻoteʻo i ō mai roto iā Rutefero, riro mai ʻōna ei tātane, tāna ʻohipa, tāna fā, ʻimi ai te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tāna mau merahi, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa i teie tau, ʻia nehenehe ʻia faʻaʻino i te Atua. Terā hanahana rahi o tō tātou Atua, ʻua hinaʻaro tātane, ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaʻino iāna. Mā te parau ē, e Atua ʻino te, e Atua hāmani ʻino, hāmani ʻino i te mau taʻata atoʻa. E roto i terā faʻanahoraʻa, roto i teie nei ʻīrava o tā ʻoe i faʻahiti ihora roto i te Apotarupo, ʻīrava tāmau nō teie nei hepetoma i tuatāpapahia mai tātou. ʻIa tae mai terā taime, i reira te Atua e haʻamāmū roa ai te vaha o Tātana, i reira ʻōna faʻaʻite mai, ʻo vai mau ā ʻoia, ʻoia hoʻi te Atua parau mau, e te hanahana, ʻo ʻōna anaʻe tē nehenehe e rave i te reira tuhaʻa, e ʻo tātou ʻo tei poiete, ʻo tei hāmanihia, e haʻamori tātou iāna nō te mea, e Atua hanahana, e Atua moʻa teie, ʻua ʻī i te maitaʻi, ʻua ʻī i te mau faʻanahoraʻa maitaʻi atoʻa, e ʻua hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe ʻia faʻahoʻihia mai. ʻIa nehenehe ʻo Tātane e faʻahaʻamanaʻo mai, e tae noa atu i te mau taʻata atoʻa, ʻo tei manaʻo ē, ʻo Tātane iho ā te Atua, ʻaita, e ʻere roa atu te reira faʻanahoraʻa, e ʻua hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe ʻia faʻatitiʻaifarohia terā faʻanahoraʻa. ʻEiaha te taʻata e manaʻo ē, e Atua ʻino, ʻaore rā, e Atua maitaʻi roa tō tātou, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia pohe noa aʻe te hōʻē. I reira te mau taʻata atoʻa o teie nei ao, te univera tāʻātoʻa, i te ʻino mau, ʻoia hoʻi, ʻo Tātane, ʻo Tātane teie nei faʻaʻino nei, ʻimi nei te rāveʻa ʻia riro atoʻa mai, mai te Atua ra, eʻita roa atu rā ʻōna e nehenehe e rave i te tiʻaraʻa o te Atua, nō te mea, e merahi ʻōna, e ʻua hiʻa ʻōna, e ʻua ʻōfati ʻōna i te ture tā te Atua i hōroʻa mai nā te mau, tāna mau merahi. E te vāhi faʻahiahia ïa nō tātou i teie nei, ʻua nehenehe paʻi te Atua ʻia faʻatitiʻaifaro i te reira faʻanahoraʻa. E ʻia tae anaʻe terā mahana, i reira te Atua faʻaʻite tōna hanahana mau, i reira te taʻata e māramarama ai, mā te ao tātou, e te mau feiā ʻo tei tiʻaturi, ʻo tei ʻore i tiʻaturi, i reira te taʻata e māramarama ai, te mau vāhi atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, i reira rātou e māramarama, ā, teie mau te Atua moʻa, e Atua maitaʻi, e Atua hanahana, e au tātou i haʻamori iāna, e tiʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Māuruuru ʻorometua Hiro, tē nā ʻō ra te hōʻē manaʻo, noa atu ē nā niʻa iho noa tātou i te parau, mea au aʻe rā ïa nā niʻa iho noa, ʻia pinepine anaʻe te parau, e reira e mau maitaʻi ai. Tē nā ʻō ra terā manaʻo, te ʻaroraʻa rahi i roto i te maitaʻi e te ʻino i te univera nei, nō te hanahana ïa e te roʻo o te Atua. ʻAhani na, ʻorometua Freddy, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai nei, e aha ïa tā Tātani i rave, e aha tā Ietu i rave. I nehenehe e riro teie ʻaroraʻa nō te hanahana e nō te roʻo o te Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, mea roa terā manaʻo tā ʻoe hōroʻa ra, ʻia nā niʻa iho, ʻia nā niʻa iho, ʻia nā niʻa iho, nō te faʻanahoraʻa hoʻi o te haʻapiʻiraʻa terā e rave ʻia, terā parau e hinaʻarohia ra ʻia ō i roto i te ʻāʻau o te taʻata, ʻia ō, haere marū noa, mai terā naero e tūpaʻipaʻi noa hia ra te hāmara, tae roa atu ʻō nei i tōna faito, e ʻia mau na ʻōna, mea mau pāpū maitaʻi. Nō reira, māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo. ʻOia hoʻi, te ʻohipa tā Tātani i rave, i niʻa paʻi i te raʻi, maoti rā, ʻua faʻaʻino ʻōna i te Atua. ʻIa tae ʻo tātou i roto i te Ioane 1 i te pene 3 e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, ʻo tei rave i te hara ra, nō te tiaporo ïa, i rave na te tiaporo i te hara, mai te mātāmua mai ā. E i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻo tei rave i te hara ra, ʻua faʻahapa ïa i te ture, ʻo te faʻahapa hoʻi i te ture ra, ʻo te hara ïa. Te ʻohipa ïa, ʻōna te mātāmua roa, ʻo tei faʻahapa, ʻo tei ʻōfati i te ture nā te Atua. Nō reira, ʻia parau na te taʻata i teie mahana ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou te ture nā te Atua, mea fifi, mea peʻapeʻa roa terā parau ʻia faʻaroʻo atu ā, nō te mea, te ʻenemi ïa, ʻo tē turu maitaʻi i te reira manaʻo, nō te mea ʻōna te mātāmua roa, ʻo tei, nā hea parau, ʻo tei ʻōfati tā te Atua ture. Teie nei, ʻia hoʻi faʻahou mai tātou i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi i muri mai, nō reira i faʻaʻitehia mai ai te tamaiti a te Atua ra, ʻia haʻamou ʻoia i te ʻohipa a te tiaporo ra. ʻIa haere mai ʻōna e haʻamou, haere mai ïa ʻo Ietu, e haʻamou i terā ʻohipa i ravehia e Tātani, i tē nā ʻō ra e ʻōfati tā te Atua ture. I teie Ietu e haere mai, e ʻōfati, e parau e faʻaʻore, ʻia nā reira na ʻōna te parau, ʻua hōʻē ïa ʻōna ʻo Tātani, ʻaita, mea taʻa ʻē roa Ietu, mea taʻa ʻē roa Tātani, haere mai ʻōna e haʻamou i te ʻohipa i ravehia e Tātani, te auraʻa, haere mai ʻōna e haʻamou i terā haʻavare, e tā Tātani hinaʻaro ra e tuʻu mai iā tātou ē, mea ʻino te Atua, mea ʻino tāna ture, e haʻapaʻo i tāna ture. Teie nei, e aha mau te hara, e haere na tātou i roto, ʻia parau na hia ʻōfati i te ture, nā hea tātou e māramarama mai i te auraʻa o te parau. ʻIa haere tātou i roto i te Tenete pene 3, ʻia tae ʻo tātou mai te ʻīrava 1, tae noa mai te ʻīrava 4, mai te hau. Tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava 1, e pāni rahi tō te ʻōfī, tō te mau manu ʻāvae maha o te fenua, i tā te Atua ra i hāmani, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia i te vahine, ʻoia ïa, ʻua parau mai te Atua ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei, E, ʻua parau atu ra te vahine i taua ʻōfī ra, e ʻamu māua i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō nei, maori rā, ʻo tō taua rāʻau i rōpū i te ʻō nei, ʻua parau mai ïa te Atua ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i tō reira, ʻeiaha hoʻi ʻōrua e rave noa atu, ʻa pohe ʻōrua. Teie nei te ʻīrava maha, e aha tā Tātani i parau mai. Tē nā ʻō mai ra, ʻua parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine, e ʻore roa ʻōrua e pohe. ʻĀreʻa, ʻia feruri na tātou i te reira parau, e aha ïa te manaʻo tāna e hinaʻaro e tuʻu i roto i te feruriraʻa o te vahine, i roto i te ʻāʻau o te taʻata. ʻIa feruri na, nā ʻō, ʻua haʻavare ïa te Atua ia māua. ʻUa nā ʻō mai te Atua ʻia ʻamu na e pohe māua, e tē parau mai ra ʻoe, eʻita māua e pohe, ʻua haʻavare ïa te Atua, e mai te peu ʻua haʻavare, e ʻere ïa i te Atua maitaʻi, e nō te aha ïa te Atua hinaʻaro ai ē, i hape māua, ʻia ʻite i te reira. ʻĀreʻa, terā i roto i te ʻīrava pae, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi te Atua ē, ʻua ʻamu anaʻe ʻōrua i tō reira, e ʻaraʻara ïa tō ʻōrua mata, e e riro ʻōrua mai te Atua ra te huru i te ʻite i te maitaʻi e te ʻino. Te auraʻa ra, nō teie taime ra, tē tāpō noa hia ra ïa tō ʻōrua mata, ʻua hinaʻaro ïa te Atua e terā fānaʻo, nōna anaʻe, ʻeiaha paʻi nō ʻōrua atoʻa. Te auraʻa ra tē hōroʻahia atu ra ïa te hōhoʻa nō te hōʻē atua ʻāʻau miʻimiʻi, haʻapaʻo noa iāna iho, ʻaita paʻi hinaʻaro e ʻōpere, ʻaita hinaʻaro e hōroʻa. Te reira e ʻua vare te taʻata nō te mea, tē vai atoʻa ra terā manaʻo ʻaita e parauhia mai ra e te ʻenemi, terā manaʻo ʻaita e parauhia mai ra e te ʻenemi, te hōʻē ʻaita manaʻo e tē nā ʻō ra. Mai te peu ē, eʻita ʻōrua e faʻaruʻe i te Atua, tāʻu e parau atu nei, e tā ʻōrua e ʻite ra e atua ʻino, ʻōrua ïa te tahi nā taʻata māʻau roa. Tē nā reira tātou, hōʻē, te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, e tūraʻi hoʻi paʻi te taʻata, e ʻia feruri na te taʻata, ʻia au i terā parau e parauhia mai ra, e nā ʻō ïa, ʻaita ʻo hinaʻaro ʻia parauhia e māʻau, ʻino. Te auraʻa, e tūraʻi hoʻi paʻi te taʻata, ʻia faʻatea ʻōna i te Atua. Te reira ïa, te reira ïa. E ʻo Ietu, mea haere mai Ietu, nō te vāvāhi i te reira, mea, nā hea parau na, i te reira e haʻavare, e? Nō reira, e Ietu, mea nāhea ïa, e haere mai Ietu i roto i te ao, mai te reira e faʻaʻitehia ra e te ʻorometua Hiro, nō te faʻaʻite mai ia tātou i te huru mau o te Atua, te huru mau tā te Atua ture, te huru mau tā te Atua faʻatereraʻa, e Atua maitaʻi roa, e Atua, e ture maitaʻi roa, e ture aroha, e ture tiʻamā, e te taʻata e haʻapaʻo, terā taʻata, ʻeiaha terā taʻata ʻaita i faʻaorahia, mai iā Atamu e riro mai te taʻata ora, te faʻanahoraʻa nā te Atua, horo mai te Atua i te secret, te tāviri paʻi nō te oraraʻa maitaʻi, tāna ïa ture, e te mea hinaʻarohia ra e te taʻata, ʻia auraro ïa te taʻata, teie nei, te taʻata teretetiāno, ʻoia ʻōna, terā ïa taʻata tei faʻaorahia, nō te mea, ʻua fāriʻi ʻōna iā Ietu, te taʻata i faʻaorahia, e parau ānei tō te ture i roto i tōna oraraʻa, nōna e haere ra i roto i te pātireia, ʻoia ïa ʻōna te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tei faʻaorahia mai e te Atua, tā te Atua e arataʻi ra i roto i te fenua Tanaana, te fenua tapu, ʻua horo mai te Atua i tāna ture, te auraʻa i roto i tōna haereʻa e tāpae noa atu i roto i te fenua tapu, e haʻapaʻo ïa, e auraro ïa ʻōna i te Atua, nā roto i te auraroraʻa i tā te Atua ture. Māuruuru. Terā ïa. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i teie nei, ʻua ʻī, ʻua ʻū ʻana te ʻino i te fenua nei. ʻUa rahi te ʻati. E aha ïa te au ʻia faʻaʻohipa? Mai te peu paʻi e, ʻia au tā tātou tumu parau ʻua ʻī te fenua nei i te hanahana o te Atua. ʻUa ʻī mau ānei te fenua nei i te hanahana o te Atua i teie taime? ʻAore rā, e au tātou ʻia faʻaʻī i teie fenua i te hanahana o te Atua. Mai te peu ē, nō te mea, tē tono nei te Atua i tōna pupu taʻata. Nā roto i tōna pupu taʻata ʻia nehenehe, ʻia faʻahanahana, ʻia tūrama i teie nei ao, ʻo tei poʻi i te hara. Terā rā, e aha te au ʻia rave, e nāhea i te faʻaʻī i te fenua nei i te hanahana o te Atua. Mai tāʻu parau atu i ʻaru, ʻaore rā noa atu i nā niʻa iho noa ra te parau, mea au rā i nā niʻa iho noa. ʻOrometua Hiro, e aha tō ʻoe manaʻo i teie nei uiraʻa? Māuruuru maitaʻi, te parau pāpū e nehenehe e faʻahiti i te parau o te hanahana o tō tātou Atua, e ʻere paʻi ïa nā tātou e haʻapūai atu, ʻaore rā, te hanahana o te Atua e vai noa ʻōna mai te mātāmua ra, ʻaita tōna hopeʻa, nō te mea e Atua mure ʻore teie tō tātou, e ora mure ʻore teie, e Atua mana hope teie. Te parau rā o tā tātou tuhaʻa e au ʻia rave, ʻoia hoʻi, ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nā roto hoʻi i te tauturu a te Atua, ʻia nehenehe te parau nō te pōuri taʻotaʻo teie nei ao, ʻo tei tāpeʻahia mai tātou i roto i tō tātou noʻa ra, ʻia haere, ʻia matara paʻi. E ʻia nehenehe te hanahana o te Atua, ʻia fāriʻi tātou i roto i tō tātou noʻa ra, terā tōna auraʻa, ʻia fāriʻi nei tātou i te hanahana o te Atua, ʻia fāriʻi nei tātou i te Metia i roto i tō tātou nei oraraʻa, i reira tātou e māramarama ai, i reira te mau ʻohipa e, i reira paʻi tātou e māramarama ai, te mea ia tātou e faʻaruru nei terā ïa. Nō te mea te ʻohipa o tā Tātane e rave nei, ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, ʻeiaha te taʻata ʻia feruri, ʻeiaha te taʻata ʻia ʻimi i te Atua. Tē haʻamanaʻo ra tātou i te taime, i fānauhia mai, i tonohia mai e Ietu i roto i teie nei ao nā roto hoʻi i tōna metua vahine. E aha tā Tātane e ʻimi, e aha tāna i rāveʻa e ʻimi. Nō te taparahi haʻapoheraʻa i te mau ʻaiū fānau ʻāpī, mau tamaroa fānau ʻāpī. ʻUa tiʻaturi ʻo Tātane e manuia ʻōna i roto i terā faʻanahoraʻa, nō te mea ʻua ʻite ātea Tātane. ʻŌpuaraʻa tā te Atua, ʻia tonohia mai tāna tamaiti fānau tahi, nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. ʻUa tiʻaturi Tātane, ʻia rave ʻōna i terā faʻanahoraʻa, e manuia ʻōna, ʻaita te faʻanahoraʻa a te Atua e manuia roto i tāna ʻōpuaraʻa. E, ʻua ʻite tātou pāʻātoʻa, ʻaita terā faʻanahoraʻa e manuia, ʻua ora mai, ʻua paʻari mai Ietu Metia, e ʻua ʻite atoʻa ē, ʻua haere mai Ietu nō te poheraʻa i niʻa i te tātauro. ʻImi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe ʻōna, ʻua ʻite ʻōna ē mai te peu ē, e pohe Ietu i niʻa i te tātauro, nō te mea, e amo Ietu te hara atoʻa o teie nei ao. ʻUa tiʻaturi faʻahou ʻo Tātane ē, e manuia faʻahou ʻōna i ʻō. ʻIa tuʻuhia Ietu i roto i teie nei mahana, nō te mea, ʻua pohe, e au hoʻi iāna ʻia pohe, nō te mea, ʻua amo ʻōna te hara atoʻa o teie nei ao. I ʻō faʻahou, ʻua tiʻaturi ʻo Tātane e manuia faʻahou ʻōna. ʻAita rā, ʻaita roa atu e manuia, toru mahana i muri mai, ʻua faʻatiʻa mai faʻahou Ietu, te Atua iāna, mai roto mai te pohe, e te tumu ia tātou e maitaʻi e ʻoaʻoa i teie nei mahana, nō te mea, ʻua tiʻa mai tō tātou Fatu Ietu Metia, nō te faʻaora ia tātou. E te mea te faʻaineine rā ʻōna te vai, e hoʻi faʻahou mai iā ʻoe. E aha te ʻohipa o tā Tātane e tāmau noa ra i te rave. ʻImi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe te taʻata, ʻia faʻaʻino i te Atua. Mā te parau i te tahi mau parau tiʻa ʻore, tano ʻore, mā te parau ē te Atua, e Atua ʻino teie. Te hōroʻa nō te mau ture faʻatureraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia peʻapeʻa nō roto i tō tātou nō, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia ʻoaʻoa, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia tiʻamā tātou, hōroʻa ʻōna i terā mau ture, ʻia nehenehe tātou ʻia peʻapeʻa nō roto i tō tātou nei oraraʻa. Tāʻere tātou te ʻohipa o tā Tātane e rave nei, ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia nehenehe te taʻata, ʻia riri i te Atua. ʻEita rā, i te vāhi nō te mea tē vai ra hoʻi te hōʻē pupu taʻata, ʻo tē haʻapaʻo i te parau nā te Atua, ʻo tē ʻore hinaʻaro i te tiʻaturi te mau haʻavare i haʻavarehia ra iāna, e tae roa mai i teie mahana. E aha te faʻanahoraʻa, e uiui paʻi ia tātou i terā manaʻo nō te aha paʻi ʻo Tātane e onoono noa ai, ʻite noa ai ʻōna ē, e pohe hoʻi te iti e mea nō te mea, ʻua hōroʻahia te taime nōna, ʻia faʻaʻite tāna hara, ʻia tātarahapa, ʻaita rā, ʻaita rā ʻoia i hinaʻaro nō te mea, tē vai ra hoʻi terā manaʻo, terā ʻāʻau tōna, ʻia nehenehe hoʻi te taʻata, ʻia faʻariro mai, te mau taʻata atoʻa iāna, e Atua atoʻa mai te Atua. ʻEita roa atu te reira ʻohipa e nehenehe e tupu, nō te mea, hōʻē anaʻe Atua, e ʻere ʻōna, e ʻere ʻo Tātane te Atua, ʻua hinaʻaro ra ʻōna ʻia riro atoʻa mai, mai iāna, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō te mea, ʻimi na ʻo Tātane i te mau rāveʻa nō te faʻaturoriraʻa i tō tātou manaʻo, mai te peu ʻaita tātou e haere roto, e horo roto i te parau nā te Atua, mai te peu ʻaita tātou e pārahi roto i te pure, e riro tō tātou manaʻo, e manaʻo atoʻa hoʻi tātou, ā, ʻua tano hoʻi paha terā manaʻo tō Tātane, e Atua ʻino mau ā tō tātou, ʻaita, ʻaita roa atu, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi, roto i te mau faʻanahoraʻa o tāna faʻaturori tō tātou manaʻo, nō te mea te Atua, e Atua aroha, e Atua maitaʻi, e nā te reira mau faʻanahoraʻa i mua nei, e haʻapāpū mai ia tātou ē, te mau mea atoʻa, ʻo tē faʻanahohia mai te Atua, nō te maitaʻi atoʻa ia, nō te mau taʻata atoʻa, tē vai ra terā faʻaroʻo i tō rātou Atua, ʻo tē hinaʻaro i te haʻapaʻo i te hinaʻaro tō tātou Atua. Nō reira, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. ʻUa ʻite ʻo Tātane te taime poto tē toe ra iāna. ʻImi ʻōna i te mau rāveʻa, ʻia faʻatupu ʻōna i te mau haʻavare, ʻia nehenehe hoʻi te taʻata ʻia tiʻaturi, ʻia vare. Mai tā tātou hiʻo mai iā Eva, roto i te ʻō i Etene, ʻaita i roaʻa iā Eva i te ʻaraʻara atu, i te ʻiteraʻa atu ē, ʻo Tātane teie e faʻanaho mai nei tāna patapataraʻa, e au tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. Mai teie mahana, ʻaita tāna faʻanahoraʻa, ʻua nā atu ā. Mau faʻanahoraʻa o tā Tātane e rave nei, e au tātou ʻia vai ara noa, haʻapaʻo maitaʻi. Tē vai ra te parau nā te Atua, nā te parau a te Atua tātou e arataʻi. Nāna e arataʻi ia tātou, mai te peu ē, tē niu nei tātou i tō tātou oraraʻa i niʻa i tāna parau, ʻeita tātou e haʻapeʻapeʻa. ʻEiaha tātou e faʻaroʻo noa i te mau faʻanahoraʻa, noa atu ē te manaʻo ra tātou ē, ʻua tano riʻi hoʻi paha, ʻaita, ʻaita e ʻohipa mea tano nō roto mai iāna, mau ʻohipa hape anaʻe tō roto mai ia Tātane ra. Terā paʻi te mau manaʻo ā. Māuruuru ʻorometua, nō reira ʻo tō te faʻaroʻo mai ra, nō te pūʻohuraʻa i te tuhaʻa mātāmua tā tātou i faʻaroʻo mai nei, teie atu e ʻīrava tautururaʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri maitaʻi, ʻia feruri maitaʻi i niʻa i teie ʻīrava, ʻoia hoʻi te parau poroʻi a te merahi mātāmua i te nāʻōraʻa ē, ʻa mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna i tei hāmani i te raʻi, te fenua, e te tai, e te mau pape piha atoʻa ra. ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 7. Te piti o tā tātou tuhaʻa, ʻoia hoʻi, te ʻarenio, te ʻarenio pupututiahia. Te ʻarenio, te ʻarenio pupututiahia. Teie, tē ʻite nei tātou i roto i te puta ʻApotarupo, e rave rahi mau tāpaʻo. Terā rā, mau tāpaʻo faufaʻa te reira. ʻOia hoʻi te parau nō te teni i te raʻi, te merahi maue nā rōpū i te reva, ʻaore atu e vahine pārahi i niʻa i te hōʻē puʻaa ʻuteʻute, e tē vai atu ra. E tei roto rātou i te parau a te Atua. E taua mau parau ra ʻua faʻauruahia e te Vārua Maitaʻi ia Ioane, ʻia pāpaʻi ʻoia i te reira. Nō te mea, e tiʻaraʻa faufaʻa tō rātou, i roto i te faʻaʻiteraʻa i te parau mau, ia rātou ʻo tē taiʻo i te parau o taua puta ra, ʻoia hoʻi te puta ʻApotarupo. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻApotarupo, pene 1 ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra hoʻi, e ao tōna, tō te taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie parau tohu, e te haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra. ʻUa fātata te tau e tupu ai. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie i te māramarama i te auraʻa o teie mau tāpaʻo, e faʻaʻitehia mai ra nā roto i te puta ʻApotarupo. Terā rā, teie parau, tā te ʻApotarupo e faʻahiti ra, e ao tōna te taiʻo, tō te feiā e faʻaroʻo i teie parau tohu, e te haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra. ʻUa fātata te tau e tupu ai. Te uiraʻa ʻorometua Hiro, tēhia huru taiʻo, tēhia huru faʻaroʻo, tēhia huru haʻapaʻo e tītauhia ra i roto i te ʻīrava. Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te parau nō te taiʻoraʻa. Te taiʻoraʻa ia tātou i te peu e pāpaʻihia. Pāpaʻihia nā vai, pāpaʻihia mai e mau perofeta, pāpaʻihia mai te mau tāvini o te Fatu, ʻo tē faʻauruahia mai i te Vārua Maitaʻi. Roto i te parau nō teie taiʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa teie ʻo tē faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. Roto i tō tātou nei rā, roto i te mau ʻōpuaraʻa i ʻōpuahia nei tātou, e ʻite paʻi tātou i ʻōpua nō te faʻanahoraʻa, faʻanaho nō te faʻanahoraʻa, mā te haʻamauhia nei i te parau a te taʻata. E haʻamau tātou i tō tātou nei faʻaroʻo, e haʻamau tātou i tō tātou mea e tiʻaturi ra, i niʻa i te mea e pāpaʻihia, i niʻa i te mea tā te Atua i faʻahiti mai. E nō reira, e au ia tātou ʻia pārahi mai i roto i te haʻapaʻo maitaʻi ra, nō te mea, e rave rahi mau parau e faʻaroʻohia. ʻUa parauhia nā mea, ʻua faʻahitihia ʻo mea. E, te mau mea atoʻa e mea faufaʻa roa, e au tātou ʻia niu i tō tātou faʻaroʻo, niu i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te mea e pāpaʻihia. Teie nei ʻua pāpaʻihia, e aha te ʻohipa e tē toe ra ia tātou, i te taiʻoraʻa ia. Taiʻoraʻa, i nāhea tātou ʻia māramarama. ʻOhipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei roto i tō tātou nei rā mea faufaʻa roa te reira. E ʻite tātou nei, i te mau taime, nā ʻō tātou ʻia taiʻo i te Pīpīria, e, ʻaita rā tātou hinaʻaro e vaiiho te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi i tō tātou nei manaʻo. Hou tātou e taiʻo ē, ʻua hāmani aʻena tātou i tō tātou manaʻo. Mā te parau ē, ʻaita, terā te mea ʻo tāʻu e māramarama ra, ʻia taiʻo ana vau i te Pīpīria, e faʻatano vau i te Pīpīria i niʻa i te mea ʻo tāʻu e manaʻo ra. E ʻere roa atu mai te reira. ʻIa taiʻo tātou i te Pīpīria, e ani tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe ʻia tauturu mai ia tātou. Nō te mea, te tahi mau taime, e ʻere te mea ʻōhie. Mai te haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, te faʻahiti te parau nō te ʻarenio. E aha te auraʻa te parau nō te ʻarenio, te parau nō te puaʻa, te parau nō te teni, pauroa te reira mau mea, e taipe ana, e tāpaʻo ana te reira. E au te mana o te Vārua Maitaʻi nō te arataʻiraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama ʻōhie, roto i te mau faʻanahoraʻa o tā te Atua i pāpaʻi mai nō tātou i roto i te Pīpīria. Nō reira, mea faufaʻa roa, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻihia roto i te mea i pāpaʻihia, e taiʻo tātou, i reira tātou e haʻamau ai tātou mau faʻaotiraʻa, tātou mau maʻitiraʻa, roto i te mea e pāpaʻihia, ʻaita rā tātou e nehenehe e niu i te mau mea ʻaita i pāpaʻihia, nā te taʻata noa i hāmani. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa, te tiʻaturi atoʻa roa, tē vai ra te mau pāhonoraʻa, nō roto mai tō tātou tāvini, ʻorometua Freddy, māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro, ʻorometua Freddy, te uiraʻa. E aha te ʻarenio, ʻaore rā, ʻo vai te ʻarenio. E nehenehe ʻoe e haʻamāramarama, hōroʻa haʻamau i tō manaʻo, i niʻa i teie ʻīrava te ʻApotarupo pene 1 ʻīrava 3. Terā rā. E aha te ʻarenio, ʻaore rā, ʻo vai te ʻarenio. ʻOia, māuruuru maitaʻi. E tē taiʻo vau atu ra i ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, e ao tōna. ʻAore, e ao tō te taʻata e taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, teie parau tohu, teie te puta ʻApotarupo. E te haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. ʻIa taiʻo ana vau i teie mau parau, e aha te mea tāʻu e māramarama ra, tē ʻite ra vau i te faufaʻa nō teie puta ʻApotarupo, e te mea i pāpaʻihia i roto, nō te mea, tē nā ʻō ra, ʻua fātata te tau e tupu ai. E aha ia terā mea e tupu ai? E reira ia te Atua e faʻaʻite mau mai ai ia tātou ʻo vai mau ʻōna, e haʻamau te hopeʻa nō te feiā ʻo tē tiʻaturi iāna, e haʻamau te hopeʻa nō te feiā tei ʻore i tiʻaturi iāna, nō te mea, e haʻavā tāna haʻavāraʻa, e haʻavāraʻa parautiʻa, e ʻia tae i te hopeʻa, ʻōna paʻi terā Atua e manuia, e upoʻotiʻa. Haere noa tātou i roto i terā manaʻo mātāmua roa i hōroʻahia mai e tō tātou ʻorometua, e Hiro, ʻoia hoʻi, haere mai Ietu nō te faʻahanahana i te Atua, nō te vāvāhi i terā haʻavare tā Tātani i haʻavare i te taʻata atoʻa nō niʻa i te Atua, nō niʻa i te huru o te Atua, haere mai Ietu, faʻahanahana, faʻateitei, ʻia ʻitehia te Atua i niʻa hoʻi i tōna tiʻaraʻa mau, e Atua maitaʻi roa, e te mau mea atoʻa nō roto mai iāna ra, e tāna e hōroʻa mai ra ei oraraʻa nō te taʻata, mea maitaʻi anaʻe, e ʻia haʻapaʻo te taʻata, ʻaita atu e hotu e roaʻa mai roto i tōna oraraʻa, maoti rā te maitaʻi anaʻe. Terā atoʻa ia e faʻaitoitohia ra e nā mērahi toʻotoru. ʻOia hoʻi, terā pupu taʻata tā te Atua i faʻataʻa ʻia tae i te hopeʻa roa, ʻia faʻahanahanahia ʻōna te Atua, ʻia faʻahanahanahia tāna ture. E ʻia turehia te taʻata, ʻeiaha mai tā Tātani manaʻo ra e ʻōfati tā te Atua ture, ʻaita, ʻia ʻite rā te taʻata ē, mea maitaʻi tā te Atua ture. Te fifi o te taʻata i teie mahana e ʻore e nā ʻō ē mea maitaʻi te ture a te Atua, te fifi rā ʻōna, ʻaita ʻōna e māramarama ra ē mea maitaʻi teie Atua. Terā e onoono noa mai ra Ietu, i roto i te mau mea atoʻa tā Ietu e parau mai ra nō niʻa i te Atua, e Atua maitaʻi roa paʻi te Atua. ʻAita Ietu hinaʻaro ra ʻia, nāhea paʻi, ʻia mōrohi atu paʻi tātou i roto i terā haʻavare tā te tiaporo, nā roto ia i tāna mau rāmā, e haere atu ai, mau mea ia nō raro nei, e ātea ai tātou i te Atua, haere mai Ietu, haʻapāpū maitaʻi. E tātou atoʻa ia te taʻata nei, e feiā, e mau tamariʻi nā te Atua, tē hinaʻaro ra tātou e faʻateitei maitaʻi i te reo, ʻia faʻaroʻo maitaʻihia mai ē teie Atua, e Atua maitaʻi roa, terā ia piʻiraʻa nā ʻō ra ē, mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora haʻavāraʻa, haʻamori ʻoutou iāna, ia vai? Iāna tei hāmani i te raʻi e te fenua, tā Ietu i haere mai, haere mai Ietu nō te faʻateitei i teie Atua, nō reira ia tātou te taʻata nei, ʻia parau noa atu te hōʻē taʻata ē, tiʻaturi ʻōna ia Ietu, ʻo Ietu tōna faʻaora, mea nāhea Ietu i te riroraʻa ei faʻaora nōna? Nō te mea ia, nā Ietu i faʻaʻite mai te parau mau nō niʻa i teie Atua tā tātou i faʻaruʻe. E tā Ietu e parau mai ra, e Atua maitaʻi roa, e Atua, e tāna ture, e ture maitaʻi, tāna faʻanahoraʻa, e Atua, faʻanahoraʻa maitaʻi. I hoʻi faʻahou ai tātou i te Atua ra i parau ai tātou ē, māuruuru Ietu. ʻAhani ʻaita ʻoe i haere mai, ʻaita mātou e ʻite i te parau mau nō niʻa i te Atua. ʻAita mātou e māuruuru i tā te Atua faʻanahoraʻa, e tā te Atua ture mea maitaʻi. ʻAuaʻe maoti ʻoe i haere mai. Teie nei, mea nāhea, mea nāhea Ietu, te faʻaʻite ra tō tātou ʻorometua ē Ietu i pohe, tiʻa faʻahou mai, e ʻua reva i niʻa i te raʻi. Te tiʻa faʻahouraʻa paʻi o Ietu. Nō te aha, nō te aha Ietu i tiʻa faʻahou mai ai i niʻa? Nā vai faʻatiʻa faʻahou mai? ʻIa parau nāhea te parau nō te tiʻa faʻahouraʻa, te turu ia o tōna poheraʻa, te auraʻa ra te niu o te tiʻa faʻahouraʻa, te poheraʻa ia o Ietu, nō te mea, ʻaita anaʻe te poheraʻa o Ietu ra, ʻua riro ia te tiʻa faʻahouraʻa mai te ʻohipa e pēpē haere noa ra nā te aore, ʻaita tōna e tumu, ʻaita tōna e niu. Nō te poheraʻa o Ietu, terā ia te hanahana o te Atua, e hanahana o te Atua, e hanahana ai te taʻata, e māramarama ai te taʻata, e tae paʻi i terā faito, faʻamāramarama maitaʻihia te taʻata i te auraʻa nō te pohe o Ietu, terā ia te ʻohipa i roto i Firipi, pene 2, mai te ʻīrava 5, tae tātou i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, ʻua auraro maite Ietu i tōna metua i tā te Atua parau, mai tāna i parau atu i roto i Ietemane, ʻeiaha tōʻu hinaʻaro, i tō ʻoe rā. E ʻua auraro maite, e tae noa atu ra i te pohe, e ʻaita te pāpaʻiraʻa a Pauro i hope i reira, tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro. Parau nā e pohe tātauro ra, e pohe mure ʻore ia, teie nei te uiraʻa, mea nāhea paʻi ʻo Ietu, ʻia haere noa atu ē, e pohe mure ʻore teie, ʻaita paʻi ʻōna e ʻōtohe i muri. Tē tiʻaturi noa ra ʻōna i roto i te Atua. Te auraʻa ra, te poroʻi tāna hinaʻaro e faʻatae mai ia tātou e tō te ao atoʻa, nā roto i te reira, tē hinaʻaro ra ʻōna e parau mai ē, noa atu i mua i te parau nō te pohe mure ʻore, tiʻaturi ʻoutou i te Atua, te auraʻa ra, mea pūai atu ā ia te Atua i teie pohe mure ʻore, e ʻoia mau iho ā, nō te mea, ʻia nā roto anaʻe ʻōna i te pohe, tē parau ra, Pāpā, tē tuʻutuʻu nei au i tōʻu vārua. Te auraʻa ra tōʻu parau i teie nei, tei roto ia i tō ʻoe ʻapu rima, e fāriu ia te mata o te taʻata atoʻa i niʻa i te Atua, e aha te ʻohipa tā te Atua, e aha, mea nāhea, e aha te ʻohipa tāna e rave, e mana ānei tāna. Nō reira e faʻatiʻa faʻahou mai nei te Atua iāna i niʻa, nō reira ia tātou e tiʻaturi ai i te Atua nā roto ia Ietu, ʻia parau mai ʻōna, haʻapaʻo i te mahana tāpati, ʻeiaha ia tātou e taui, terā ia tā tātou e nā niʻa iho noa ra, nō reira, te tiʻa faʻahouraʻa a Ietu, ʻaita ʻōna e faʻaʻore ra i te mahana tāpati, tē haʻapāpū ra ʻōna ē, e tiʻaturi hoʻi tātou i teie Atua, ʻia parau anaʻe mai ʻōna, noa atu e nā roto i te pohe, te pohe mure ʻore tā Tātani e rave mai, mea pūai atu ʻōna. Te reira te manaʻo e roaʻa mai ra ia tātou, ʻia faʻaʻite i tō te ao atoʻa ē, e Atua pūai, e Atua mana hope, ʻaita atu e Atua mai iāna ra te huru. Māuruuru ʻorometua. ʻAhani ʻorometua Hiro, haʻapāpū iho ra te parau ē te ʻārenio ra ʻo Ietu ia. Nō te aha Ietu i faʻahōhoʻahia ai te ʻārenio? E ʻoia hoʻi te ʻārenio pupu tūtiahia. ʻAita hoʻi e ʻanimara ʻē atu e nehenehe e faʻahōhoʻa iāna? Nehenehe ānei ʻoe e haʻapāpū mai te māʻitiraʻa te parau ʻo Ietu ʻo ʻoia ia te ʻārenio? Māuruuru ʻorometua Hiro. Māuruuru maitaʻi, teie nei uiraʻa, e uiraʻa faufaʻa rahi mau ā teie, nō te aha paʻi ʻaita i ravehia te tahi ʻanimara. ʻIa ʻite mai tāua i roto i te mau parau mau, ʻaita paha te reira mea e rahi nei te ʻanimara i Pōrīnetia farāni nei. Teie nei rā, te mau feiā rā tē vai ra terā mau fenua, te mau taʻata tē vai ra terā mau ʻanimara i ō rātou. E te nātura o teie nei ʻanimara, ʻia faʻaʻite ʻoia te vāhi i ʻōna haʻapuhia ai nō te ʻamuraʻa i tōna iʻoa nei, nō te mau faʻanahoraʻa atoʻa e nehenehe e rave i niʻa i te ʻanimara. Terā anaʻe te ʻanimara e ʻite ʻōna e ue, e ʻite ʻōna e māninia noa. E ʻua faʻaauhia teie nei ʻanimara, te huru ïa o Ietu. Tō Ietu faʻatātauroraʻahia, ʻaita ʻōna i faʻahiti noa aʻe i te tahi parau, ʻaita ʻōna e amuamu noa, ʻaita ʻōna e parau mau. ʻAita tāna i hara i rave. Terā rā, ʻua amo mai ʻōna i te hara o tō teie nei ao. Tāmata na tātou i te feruri, ʻia rave na tātou te hōʻē noa ʻohipa hape. E, tē vai ra terā manaʻo e, ʻaita ʻāfaro ra. E hōʻē noa ʻohipa, tāmata na tātou i te feruri, te amoraʻa a Ietu te hara tō teie nei ao tātou. Tē ʻite ra tātou, e aha te mea tei maha roa. Pēnei paha te hara tō teie nei ao. Mai te nā ʻō ra te mau tātararaʻa, te mau feiā tuatāpapa i te parau nā te Atua, te mea haʻamāuiui rahi nei ia Ietu i te taime i niʻa ʻōna i te tātauro. Terā e tae mai te moturaʻa tōna ʻatiraʻa ʻōna i tōna metua tāne te Atua i te raʻi ra. Terā e tōna auraʻa, ʻohipa riʻariʻa mau ā, ʻohipa e au tātou ʻia ʻimi te rāveʻa, e ʻeiaha terā ʻatiraʻa tātou o tei poietehia e terā Atua poiete tō tātou. Nō te mea, ʻia tae na terā taime, e motu terā ʻatiraʻa, nehenehe tātou parau e te māuiui, i māuiuihia mai e Ietu i niʻa i te tātauro, e māuiui atoʻa tātou. I reira tātou e hiroʻa ai. Hoʻo roto i tō tātou neroraʻa, ʻaita anaʻe te Atua i roto i tō tātou neroraʻa, e ʻere noa atu, e ʻere noa e faufaʻa ʻore i tō tātou neroraʻa. Te mau mea atoʻa, ʻaita te maitaʻi ʻaho o te Atua, ʻaita te hanahana ʻaho o te Atua i roto i tō tātou nei ʻutuāfare, i roto i tō tātou neroraʻa, e aha te ʻohipa i mua ia tātou. Mau ʻohipa ʻino anaʻe te nehenehe e faʻaruruhia tātou, nō te mea, ʻaita faʻahou ā te maitaʻi o te Atua i roto i tō tātou neroraʻa. Te parau nō teie nei ʻārenio, te tau a te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia faʻaʻore, ʻia hara na ʻoe, faʻaʻī tā ʻoe mau hara, e ravehia teie nei pinia māmoe, teie nei māmoe, nō te parahiraʻa, nō te faʻaʻīraʻa, nō te faʻaʻīraʻa i tā ʻoe hara i niʻa i teie nei pinia māmoe, e ʻua riro teie nei faʻanahoraʻa, e taipe, e faʻahororaʻa, nō te mea, tē faʻaineine atoʻa ra te Atua i tāna tamaiti fānau tahi, nō te monoraʻa i teie nei ʻanimara. I terā ra tau, nā teie nei mau ʻanimara, e aha te hara tā teie nei mau ʻanimara, ʻaita e hara tā teie nei mau ʻanimara. E rave nei rā teie nei mau ʻanimara te hara a te taʻata, nō te faʻaʻoreraʻa i tā rātou mau hara. E te reira faʻanahoraʻa, e ʻere te faʻanahoraʻa, hāmani noa hia te manaʻo o te taʻata. Nā te Atua terā faʻanahoraʻa, nō te mea e haʻapiʻiraʻa ana tā te Atua i roto i teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa hinaʻaro te Atua i te faʻaineineraʻa rātou i teie nei faʻanahoraʻa, mā te faʻaineine, mā te parau ē i mua nei. ʻAita faʻahou ā teie nei māmoe, teie nei pinia māmoe, nō te mea teie nei pinia māmoe e monohia ʻōna. Nā vai? E ʻere na atu e ʻanimara, nā taua tamaiti fānau tahi, nāna e amo i te hara tō teie nei ao. Te tumu ïa i faʻahorohia, i faʻahōhoʻahia ai te parau nō Ietu, teie nei ʻārenio, ʻo tei pūpūhia i tūtia, i faʻatātaurohia ʻia nehenehe tō teie nei ao atoʻa. ʻO tei tiʻaturi ai, tē ʻore tiʻaturi, ʻua pohe Ietu nō te mau taʻata atoʻa, ʻaita ʻo Ietu i maʻiti noa, e pohe ʻōna nō te mau taʻata atoʻa, nō te mau taʻata anaʻe, ʻo tei faʻaroʻo ra iāna, ʻua pohe Ietu nō te ao tātou, terā e tōna auraʻa, roto i teie nei ao, mau huru taʻata, mau taʻata maitaʻi, mau taʻata teʻoteʻo, mau taʻata ʻino, ʻua pohe Ietu nō rātou pāʻatoʻa. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa, nō niʻa i terā uiraʻa tā ʻoe, nō te aha ʻārenio. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Hiro, ʻua here mā ʻoutou tē ʻāpeʻe mai ra, nō te poto o te taime, e pūʻohu atu hia ïa tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma. ʻAhani, ʻorometua Freddy, nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai, hōroʻa mai tō ʻoe manaʻo, hōʻē parau poroʻi, i te mau taʻata e ʻāpeʻe mai ra i tā tātou nei faʻanahoraʻa, nō te parau nō teie nei hepetoma tā tātou e tuatāpapa mai. E aha tā ʻoe parau poroʻi ia rātou, ia au te tuatāpaparaʻa tā tātou i rave mai, i roto i teie nei hepetoma. Māuruuru ʻorometua Freddy, e muri mai ʻorometua Hiro ïa. Māuruuru. ʻOia mau, te tuatāpaparaʻa tā tātou i rave mai i te roaraʻa o te hepetoma, teie nei terā tumu parau ē, haʻamāramaramahia e te hanahana o te Atua. E aha ïa terā mea, ʻo tei piʻihia e hanahana o te Atua, tei haʻamāramarama mai ia tātou i te Atua, ia tātou, i te Atua i roto i tōna huru mau, e haʻamaitaʻi atu ai tātou iāna, nō tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa i hōroʻa mai, nā roto ia Ietu, nā roto i te Vārua Maitaʻi, e pārahi ai tātou i pihaʻi iho iāna, e ora atu ai i terā oraraʻa, i roto noa i te ʻoaʻoa, e a muri noa atu. E haʻapotoraʻa, terā ïa i roto paʻi ïa i te ʻApotarupo i te pene 5. I te pene 5. Tē ʻite ra tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 5, tē faʻaʻitehia ra i roto i te mau ʻīrava mātāmua, te Atua i niʻa i tōna terōno, e i pihaʻi iho iāna te tahi puta ua, nāhea parau ā, tāpaʻohia e te tāpaʻo tāʻati ā, e tē piʻi ra te hōʻē mērahi, mā te reo pūai, e ʻo vai paʻi te nehenehe, e haere mai, e rave i teie nei puta, e tātara paʻi i teie mau tāpaʻo tāʻati. ʻAita hōʻē ā i raro aʻe i teie raʻi taʻatoʻa. E nō te mea ʻaita, riro atu ra ei ʻoto rahi nā Ioane. Te auraʻa ra e parau ïa tōna, i roto i te parau nō te ora, e te oraraʻa o te taʻata nei. Nō te mea, tiʻa rahi ā, ʻaita hōʻē taʻata e nehenehe e rave i teie faʻanahoraʻa i tuʻuhia mai i roto i teie puta, e tūʻati ra te reira, te mea e parauhia ra i roto i teie puta, nō te ora o te taʻata nei, nō te parau paʻi o te oraraʻa o te taʻata nei. Te auraʻa ra, mai te peu ʻaita hōʻē ā, nā vai ïa e rave i terā faʻanahoraʻa e parauhia ra i roto, e tūʻati ra tōna, e te parau nō te taʻata hara, e ora ai te taʻata hara, ʻaore e ʻoaʻoa ai te taʻata hara. Parau mai nei te hōʻē mērahi i muri iho iāna, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 4, ʻo Ioane, ʻoto roa aʻera vau, nō te mea, ʻaore roa i ʻitea e au, ʻia heheu, e ʻia tai, te hōʻē paʻi taʻata, te hōʻē noa aʻe, ʻia rave, e ʻia taiʻo i taua puta ra, ʻia hiʻo noa atu i roto. ʻUa parau mai ra te hōʻē o te mau peretiputero ra iāʻu, ʻeiaha e ʻoto, inaha, te riona o te ʻōpū o Tavita, te huaʻai o Tavita, ʻua riro iāna te heheu i taua puta ra, e te vāhi hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. Hiʻo atu ra vau, e inaha, tei rōpū mai te terōno, e nā mea ora e maha ra i te ʻāreʻa i rōpū i te mau peretiputero ra, te hōʻē ʻārenio i te tiʻaraʻa, e mai te mea ē nō taparahihia. Terā, te hanahana o te Atua, terā ïa ʻua tae roa iāna i te hōroʻa mai i tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te taʻata e faʻaroʻo, ʻia noaʻa ra iāna te ora, e ʻo Ietu iho, mea nāhea ʻōna te faʻaʻiteraʻa mai, mai teie te huru mau o te Atua, mea nā roto ïa i tōna hōroʻaraʻa i tōna ora noa atu ē, terā hōroʻaraʻa e pohe mure ʻore, ʻaita, ʻaita te reira, tāna mea peʻapeʻa, mai te reira e tā te ʻorometua Hiro e parau ra, terā ïa, ʻia taʻa ʻē ʻōna i te Atua. Nō te mea, i taʻa ʻē nei ʻōna i te Atua ra, te auraʻa ra, e taʻa ʻē atoʻa ʻōna i te mau taʻata, i tōna mau taeaʻe. Te reira rā, e ʻite roa aʻe, iāna ïa, ʻia faʻaoromaʻi mai te peu e ora ʻōna, e ora mai paʻi ʻōna, e ʻaita faʻahou ïa tōna mau taeaʻe, ʻaita faʻahou, te auraʻa ra, ʻaita paʻi tātou, ʻaita ʻoe, ʻaita Pastor Hiro, ʻaita, ʻaita hōʻē ā. Te reira tāna mea ʻoto roa aʻe, mea māuiui aʻe, e ʻite roa aʻe iāna ʻia faʻaoromaʻi. Nō reira, ʻua rahi atu ā tōna here i te reira, tae roa iāna i te faʻaʻere iāna i tōna here, ʻia nehenehe tātou ʻia ora mai. Terā ïa tā te Atua i hinaʻaro ra, ʻia vai noa te reira i tō tātou ʻāʻau, terā aroha i tō te Atua, ʻaita e vānaʻo i raro aʻe i teie raʻi taʻatoʻa, e nehenehe e tātara i tōna hōhonuraʻa. Māuruuru ʻorometua. Faʻahoʻi ā reira i te paraparauraʻa ia te ʻorometua Hiro. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e parau pūʻohuraʻa hoʻi nō te haʻapaʻo i teie nei haʻapiʻiraʻa nō te mahana. Te parau nō teie nei mau parau, mea faufaʻa roa te reira. Tātou paʻi e faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, ʻeiaha paʻi tātou e tiʻaturi noa mau haʻapiʻiraʻa, e parau paha tātou ā haʻapiʻiraʻa nehenehe roa teie. Teie rā mau haʻapiʻiraʻa nehenehe, e nehenehe ʻōna mai te peu ē, te mea i faʻaroʻohia tātou, te mea i taiʻohia tātou, te mea i purehia tātou, ʻia hōroʻa tātou tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō te mea te hōʻē mahana, pinepine te tahi mau hoa e parau mai iāʻu ē, tō rātou faʻaroʻoraʻa i terā mau parau, tē peʻapeʻa ra rātou, tē ui ra vau ia rātou, e aha ʻoe e peʻapeʻa ai. Nō te mea, tē ʻite ra rātou, e vātea rātou i te mau faʻanahoraʻa, mau faʻaueraʻa tā te Atua e faʻaue mai ra ia rātou i te rave. Nā ʻō ra, e aha paʻi te mea e toe ra iā ʻoe i te rave. Nā te parau mau, ʻua ʻite mātou e aha te ʻohipa e au ʻia rave, terā rā. Nāhea paʻi, ʻua mātaro mātou i roto i terā mau faʻanahoraʻa, mai terā, mai terā, ʻua paʻari mātou i roto i terā mau faʻanahoraʻa. Nā ʻō ra, mai te peu, ʻua paraparau mai te Vārua o te Atua ia tātou i teie nei poʻipoʻi. Tē tiʻaturi noa, ʻaita ïa e tae atu ra, ʻaita ïa i māuʻa atu ra te taime, ʻaore rā, tē vai faʻahou ra te taime tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai nei nō tātou. Terā tau o te aroha, hōroʻa mai nei nō tātou ʻia parahi, ʻia feruri. Te mau mea atoʻa e faʻaroʻohia mai tātou i te roaraʻa o te hepetoma, te roaraʻa nō teie nei tuhaʻa. ʻUa faʻatupu ānei te tahi manaʻonaʻoraʻa nō tātou? Tē tiʻaturi nei au, e mai te mea ʻua faʻatupu te tahi manaʻonaʻoraʻa, tē tiʻaturi au e te reira mau manaʻonaʻoraʻa, mea ʻohipahia te reira nā te Vārua Maitaʻi. E nō te mea ʻua ʻite te Atua, ʻua hinaʻaro te Atua. ʻEiaha tātou e faʻaroʻo noa teie nei mau parau, i reira parau ē, ā, ʻua au tā teie nei mau haʻapiʻiraʻa. ʻEita, e au teie nei mau haʻapiʻiraʻa, mai te peu ē, e hōroʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, e reira tātou e rave i te faʻaotiraʻa e te Fatu. ʻUa ʻite vau ē, ʻua tae vau iā ʻoe, teie nei rā vau hinaʻaro e haʻapaʻo i tō ʻoe ra hinaʻaro, nō te mea, ʻua pāpū iāʻu. ʻUa tae roa tātou i te taime, tē hoʻi mai nei ʻoe, e tō mātou Fatu, e au atoʻa iāʻu ʻia ineine, mai te mau taʻata atoʻa tē faʻaineine ra iā rātou, nō te mea, teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻeiaha manaʻohia, ʻeiaha moʻehia te parau nō teie nei mau parau poro, mau parau poro te reira, hou ʻo Ietu e hoʻi mai. Terā tōna auraʻa, ʻohipa rū teie, manaʻo rū teie, e au ia ʻia faʻaʻāpīhia. E fēhea ra te taʻata atoʻa tē faʻaroʻo i teie nei parau, teie nei hepetoma, ʻaita vau e ʻite. Te mea noa rā tāʻu e māuruuru i te mau taʻata atoʻa tē ʻapo mai i teie nei mau parau. ʻA ʻapo mai, ʻa feruri, e ʻa rave i te tahi faʻaotiraʻa hou e taere roa ai. Nō te mea te parau nō te ora, e ʻere nā te ʻorometua Fereti, e ʻere atoʻa nāʻu, tē vai ra hōʻē noa, te Atua mana hope, ʻōna anaʻe tē nehenehe e ora. Faʻatoro mai ʻōna i te ʻeʻa, ʻeʻa ʻo vai, ʻo Ietu Metia, fāʻī tātou i tā tātou mau hara, e tiʻa roa i te Atua ʻia aha, ʻia faʻaʻore mai te reira, e ʻia hōroʻa mai terā taoʻa hōroʻa tāna e parau e ora mure ʻore. ʻUa ineine ānei tātou i te fāriʻi i te reira? Faʻaineine tātou, ʻeiaha tātou haʻamāuruuru faʻahou i roto i te mau faʻanahoraʻa o teie nei ao, ʻa pohe tātou i roto i te pohe mure ʻore, e mea peʻapeʻa ia te reira, eʻita ia tātou e nehenehe e ʻoaʻoa faʻahou nō te mea, ʻua fāriʻi tātou, e peʻe tātou i te mea e pohe ai tātou. Terā, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu iā tātou, i roto i tā tātou māʻitiraʻa, e ʻa māʻiti maitaʻi i te ora mure ʻore, tei te Metia ra, tei te Atua ra, ʻaita tō roto iā Tātane ra. Terā, māuruuru maitaʻi. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, tē ʻāpeʻe mai ra i te faʻanahoraʻa. ʻIte mai ra ʻoutou i te mau manaʻo, te mau poroʻi faʻatae atu i mua iā ʻoutou. Mai tāʻu nei parau nei, pinepine vau i te parau, te māʻitiraʻa, tei iā ʻoe te māʻitiraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua iā ʻoutou, e ʻia nehenehe tātou e fārerei ananahi mai te peu e tiʻa i te Atua. E te hōʻē ʻīrava e tauturu ra iā ʻoutou, tā mātou e vaiiho atu, ʻoia hoʻi te ʻĀpōtarupo pene 7, i te ʻīrava 17 i te nā ʻōraʻa ē, nā te ʻĀrenio hoʻi, tei pārahi i rōpū i te terōno ra e faʻaʻamu iā rātou, e arataʻi hoʻi iā rātou i te mau pape ora pihaʻa ra, e nā te Atua e horoi hua i tō rātou roimata. Māuruuru, e ananahi ā tātou e fārerei faʻahou ai, e nā te ʻorometua Hiro e faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Ananahi anaʻe. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. ʻOia mau, tō mātou Atua, te Atua mana hope, te Atua ʻo tei ʻī i te maitaʻi, ʻo tei ʻī i te hanahana, ʻo tā mātou hinaʻaro te haʻamāuruuru faʻahou ai iā ʻoe. Nō te mea, ʻaita ʻoe e vaiiho noa i te taʻata i roto i te ʻoreraʻa, i roto i te pāpū-ʻore-raʻa, e ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia nehenehe te taʻata ʻia faʻaroʻo faʻahou i teie nei mau parau, e ʻia nehenehe i muri mai i tō rātou faʻaroʻoraʻa, ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa, te tahi māʻitiraʻa, ʻoia hoʻi te peʻeraʻa iā ʻoe, mā te tinairaʻa i te mau mea eʻita e tano nō te hōʻē tamariʻi nō te Atua ʻia haʻapaʻo i te reira. Tauturu mai ʻoe iā mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia rave i te faʻaotiraʻa, i te taiʻoraʻa i tā ʻoe ra parau, te māramarama i tā ʻoe ra parau, e te haʻapaʻoraʻa i tā ʻoe parau, e ora ai mātou i roto i tō mātou nei ora. Haʻamaitaʻi ʻoe i te mau tino atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai i teie nei mau faʻanahoraʻa, ʻia tāmau ā ʻoe i te tauturu iā mātou i roto i te ʻimiraʻa iā ʻoe, e te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi, nā roto hoʻi i te mana o te Vārua Maitaʻi ʻo tē tauturu mai iā mātou i te raveraʻa i te mea maitaʻi i roto i tō mātou nei mau ora. Tā mātou teie nei pure, i ani atu ai mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.